Donna, pyth esos ta ow kul? Yth esov vy ow hasa hasennow. Marthys. Py hasennow? Kowl. Kowl. Yw kowl da genes? Ty, yw. Dhe dhybri? Yw? Yw. Gorthugher da, mowysi! Hwi a hasas meur a hasennow, dell hevel, hag y fydh lowarth marthys dhyn yn skon. Kyns pell. Lemmyn hasennow, dallethewgh tevi. Lemmyn hasennow, dallethewgh tevi. Lemmyn hasennow, dallethewgh tevi. Gortewgh, gortewgh. A, res yw dhywgh perthi perthyans. Ottomma ugens mil Gernow a wodhydh oll an kas. Esowgh hwi ow kana dhe'n hasennow? Nyns esons i ow tevi hwath. I a berth own a'n tewlder martesen. Mammik! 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 Ottomma! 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 Pandr'a hwer? Yma'n hasennow ow tevi wor'tiwedh! Wor'tiwedh! O, wor'tiwedh! Marthys, py hasennow yma ow tevi? Melyn Maria, ha kowlvleujen, kowl, letus, spinach, ha aval kerensa. Yma'n hasennow tevi. Mar hweg, mar deg dell yns i. Hasennow ma ow tevi, ha milk yw dhe. Yma'n hasennow tevi, yma'n hasennow tevi, yma'n hasennow tevi. Yw? Dy'gol yw? Ytho, ple'ma'n losow kegin? Yma nown dhyn. O, wel, nyns yns i parys hwath, mowysi, res yw dhyn gortos moy. Gortos moy? Bydh na evn kowl.